Peran, Mak. Tapi pendek dengan peran, eh. Lain. Oh, lain. Udah. Ngomong-ngomong, kito nih nak nyari Toyib, Toyib, bapakmu itu. Oh, ya Allah. Mano ini? Plembang nih besak. Ke mano? Becak lah di kunci setang belum? Hah? Becak gitu. Kau pikir motor? Udah. Ke mano? Nak nyari ke mano ini? Alamat dak katek, segalo dak katek. Udah. Sedih agi. Abah tuh dak tahu keluar ke mano-mano. Dah, dah, tak nak ngomongnya lagi. Ya Allah, Mi, mano ini Palembang luas ini. Ah, mangsa baru, Rahmat. Mangsa baru. Ah, mangsa baru. Sama aku kan. Emak aku. Mangsa lagi, pecak-pecaknyo budak baru ini. Wong baru ini? Yo, tadi kalau mangsa pertamo kito tadi, iwak seluang. Ini? Iwak juaro. Iwak gabus kau ni. Bawa aku, Bi. Selamat, Bi, kami. Lembut ni, Bi. Jangan, Kak. Jangan, Kak. Kak, jangan, Kak. Ini tas Anjas tu lah, Kak. Jangan, Kak. Lawan ini, jangan nak. Nah, kamu ini. Jangan, Kak. Jangan, Kak. Aku ngeri parak kau ni, nian lah. Anjas. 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 Ini, Mat, Mat, di sini, Mat, Mat, di sini, Mat. Oh, di situ. Kau ni. Eh. Aku nak pindah, Mat, ke sini. Terakhir dulu. Kau ngitu ke anaknyo, aku ngitu ke maknyo. Sana. Aku lemak kau. Ya, namanya juga bos. Kau ingat dak kau tu bawahan aku. Dari mano kau jadi bos, Rahmat? Ha? Kau tu bawahan aku. Dak usah dipisah, dak usah dipisah. Eh, kau ni, kau ni, ha? Kau ni. Dak usah dipisah. Kau tu, ah, kau ni, sudahlah, kau ni. Sudah ngalah bela aku. Jadi macam mano kendak kau? Kito ni preman, Rahmat. Preman kito ni. Ngapo kito bebalah? Oh iya, lupa aku. Sudah. Lah, tak dengar lagi. Jangan, Kak. Dari mano kamu? Sini, karung goni. Ah. Woi, penonton. Sesuai lah aku kemaren lomba balap karung, dak kebagian karung. Karungnyo ado di sini. Kau kemaren 17-an, lomba apa? Lomba makan kerupuk. Oh, sesuai. Lanjut. Palak, jangan lupa palak. Aku percaya kalau 17-an kemaren kau menang. Percaya aku. Apo dio di tas ini? Dak katek. Serake, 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 bantu, bantu, oi. Oke, Kak. Bantu. Kagek dulu, Kak, ada cabe, Kak, gigi, Kak. Ah. Jangan, Bel. Kau bau. Sana. Jangan. Jangan, Bel. Jangan tanggung-tanggung. Aku tu dak pacak nian. Kalau tejingok mangsa dikit. Nak malak pula gawe aku. Dak tahan aku. Katek duit. Ini apo? Cepetlah. Jangan. Nah, kau boleh mbek-mbek aku lawan nian tas kau ni. Sedikit. Kau kurang ajar ini. Apo tujuan kamu ke sini? Ke tempat. Apa? Apa dia tempat? Salah fokus, Mat. Lanjut. Jangan. Dari mana kamu? Kami ni dari dusun. Dari dusun. Nak ngapoi kamu ke sini? Pengen nyari bapak, eh. Bapak. Nak nyari bapak baru. Heeh. Bujang. Bujang. Galak kau dengan aku? Hah? Laju. Harto, ai, kau ini. Cepetlah. Jangan, Kak. Ini duit. Kau, kau sana. Melok, eh. Jangan urusan kami. Eh, kau. Jangan, Kak. Sini ke Seranjung, bela dio bae. Sini ke barang ini. Siapa bapak kamu? Nama bapak kamu? Toyib namonyo, Toyib. Kau. Toyib. Tolong. Iya. Toyib. Tolong, Kak, jangan, Kak. Kau kenal dak? Kaki lah lepas lo. Lanang itu kau ni. Gilo kan? Melok, melok. Iya, dia lanang. Heeh. Tolonglah, jangan diambek, ambeklah anak aku bae, dak apo-apo aku. Jangan. Anak kau ini? Jangan. Itulah duit ada 2000 situ kau ni. Toyib. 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 Kenal? Toyib. Cak mano ciri-cirinyo? Wongnyo tinggi, kurus. Kupingnya lebar. Kupingnyo lebar, berasap. Anak Wak Pet kan? Anak Wak Pet? Anak Wak Pet bukan? Iya. Hawo kawoi. Masuk ke telingo. Jangan. Hah? Anak Wak Pet itu Roni. Aduh. Bukan Roni, Toyib. Oh, Toyib. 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 Mana Wak Pet itu? Yang kito kemarin pajak lah, Mat. Dia tuh, Mambu. Dio tuh lah berapa abad ke sini. Pecaknyo aku kenal dengan Toyib. Kenal. Toyib tuh, aman dak salah, yang setengah abad yang lalu pernah lewat sini. Iya. Ini anaknyo? Iya. Ah. Ini siapanyo? Bininyo. Bininyo. Jadi kau anak Toyib? Iya bener, anak Toyib aku. Anak Toyib, Rahmat. Kenal dengan laki aku. Aman kau memang anak Toyib, bener, kau bakal tahu. Mbak kau, ini bukan fotonyo. Kagek dulu, HP ini katek kameranya. Ini bukan foto. Itu kan Toyibnya. Katek kameranya. Ini Toyibnya, nah. Bukan, itu Wak Petnyo. Ini, nah, Toyibnya bukan. Eh, bukan. HP katek kamera gaya tayap Toyib, tayap Toyib. Ini bininya. Ini Anaknyo. Anak ape? Heeh. Anak Toyib, anak Toyib. Toyib. Ini Toyib ni? Jelas ni Toyib. Jual amat. Bukan. Jual lah. Aman cak itu. Tahu. Cak mano lagi? Aku bingung. Kito kemarin kan lah majak Toyibnyo. Dak katek apo-apo. Iya. Apalagi majak bini anaknyo ini. Ah, kau ni, oi, tolong, kau ni. Badannyo besak, badan aku kecik. Jangan diembek, jangan diembek. Tolong ni. Dengar omongan aku, eh, kau dak usah nak ngambek tas aku. Sudah, Mat. Lepaslah, Mat. Lepaslah. Lebih baik kito belari, katek isinyo jugo, Mat. Kito nyari mangsa lain. Ah, dah. Carilah. Bapaknyo be lagi dak katek duit, bini samo anaknyo sudah pergi ke sana. Carilah dewek. Payo. Siapo jadi nak nolong kito? Laki dak ketemu, duit dari mano, Mek, kito, Mek? Masih di sinilah, aku nak keluar. Nak ke mano? Tunggu Bang Toyib, ya Allah. Nunggu-nunggu ya tadi ni. Kalu Bang Toyib datang, tak nyampak deh pucuk ke bawah tar. Kau pikir Toyib tu apo? Oh, ya Allah, jadi yang pernah dak berubah, Mek. Mano nak berubah, dio di situlah. Tetap. Geser dikit apo? Enggak. Ini siapo lagi ni, Mek? Siapo lagi ni? Luar biaso nian, ye. Oh, Bang, senang ni anak ini, ya Allah. Bang Toyib! Bang Toyib! Bapak! Siapa ni? Bang Toyib! Mari, mari, mari. Bukan. Ini dia. Si Toyib kan? Bang Toyib bukan? Apa ini? Bukan, ndak tahu, baru kenal. Ndak tahu siapo dio. Dia pacak kenal dengan namo kau, Mang Toyib. Dari mano dia tahu? Ndak tahu, nyasar. Bukan kalu. Bang Toyib! Bukan. Bang Toyib! Bukan, Wak Dara. Bukan Bang Toyib, Bang Toyib. Bapak, kau ingat pernah melahirkanku? Oh, ya, aku yang ini lahir. Lahir. Aduh, aku lahir tu. Betul yang mano? Bang Toyib. Lah lamo, Bang, aku nyari. Ngapo nyari? Bang, ini bano. Pino, pino, nyalo, nyalo. Bang, siapo ini buntelan ini? Dak tahu, iwak lundu apo ni? Bang. Tak ingat apa di dusun kito becangkolan sawah beduo. Tak ado, Bang, di sini tak ingat. Wong senjokan bunga ni secangkolan. Kau ni ini apa? Mantan gali kubur kau. Cangkolan. Ini, Bapak, kau inget setengah abad yang lalu aku kelaparan? Sampe sekarang aku belum makan, nunggu kau. Ah, pokoknyo aku dak katek-katek punyo anak, punyo bini. Kagek dulu. Bujang aku ni, Bang. Apa nak mengklarifikasi semua ini? Agek, maaf, eh. Ini siapo ini? Saya. Heeh. Saya Abah Abu Bakar, orang tuanya Tarisa. Ini siapanya bapak saya? Kebetulan mereka ini sepasang sejoli yang sedang dimabuk cinta. Abang tak ingat dengan aku. Eh, kagek dulu. Kamu itu siaponyo dio? Aku ni bininyo, ini anaknyo. Ah, dak mungkin bininyo macam ini, lambung. Iyolah, apo bini Abang? Iyolah, apo bener? Idaklah, Bang. Ada libang bonyok main ni. Punyo bini. Ini anak kau apo bener? Idak. Hah? Idak. Bukan juga? Idak. Nah, jangan nak ngaku-ngaku kamu berdua ni. Boleh, iyo. Oi, manggil apo ini? Buat apo mang ini? Abah, oi, kau ni. Abah. Aku ni bininyo. Bininyo? Bininyo dia. Kau ngerasokannya apo kau punya laki macam ini? Iyalah, aku yang merasakan. Apa bener? Ini bini kau. Idak, Bah, katek-katek. Mak itulah, Bah, kalau sudah timo begawe, mak ini baru banyak nak ngakui. Iyo. Dak katek-katek, Bah. Mesti percaya, iyo, Bah. Apalagi jingok ado dusun mak ini, no. Pakaiannyo. Dulu ingat Roni, Roni, Bapak. Iyo. Apo? Kau dulu orang susah. Sekarang kau tambah susah. Iyo, aku susah lo, cuma dak katek punyo bini, punyo anak cak kamu mak ini, no, sendal jepit. Ya Allah. Idak. Penonton! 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 Penonton, penonton, penonton! Ini nak diapolah cerito macem ini? Yang ini yang jujur atau yang ini yang jujur? Aku yang jujur, dio laki aku. Lah berapa abad dio dak balek? Kontrakan Yailan lagi. Yailan tuo sekarang. Idaklah, Yai mano dak kenal, Yai. Idak, Bah, dak, Bah, ngaku-ngaku dio tu, Bah. Tapi ini pecaknyo apo yang diutarakan oleh, siapo namonyo tadi? Aku Markona. Nah, Markona ini dio tau nian persis cerito yang sebenernyo tentang Mang Toyib. Sadar diri, Bang, sadar diri, beduo nyangkul beduo. Nah. Besawah, ya Allah, kecewa nian aku, iyo. Kau, aduh. Sudah, aku pergi, aku minta cerai. Bae Jarot, kito balik. Kau jahat hati, ya, Toyib. Kau, kami nak pegi, aku minta cerai. Pokoknya detik ini aku minta cerai. Eh, kapan kito kawin? Kau nak minta cerai, be? Kan dio dak ngakui, Jarot. Sudahlah, Jarot, kito pegi. Biarlah kito merantau dewek kagek. Biarlah kau tinggal dengan aku be. Dak usah inget-inget bapak kau, dak seberapo ini. Nak pergi. Bayar kontrakan Yai itu kau. Iyo. Eh, kagek dulu. Nah, ini Tarisa, sini dulu. Ini kito nak ceritoke cak mano ni? Kakak ni ngaku, lah punyo bini apa belum? Idaklah, sayang. Tadi siapo? Hah? Tadi siapo yang tadi? Tadi tu nak tau. Iwak buntel. Nah. Iwak badan lebar. Eh, tapi Toyib. Merep, Bah, anaknyo tadi, Bah. Dengar, Toyib, eh. Kalu kito galak bebohong, ye, ujung-ujungnyo pasti ketahuan. Idak pacak idak yang namonyo bohong itu. Pasti ujung-ujungnyo pasti ketahuan. Kau ngakulah. Jangan sampe anak aku tejebak oleh gara-gara kau, sudah punyo bini, punyo anak, ngaku bujang pulo. Nanda aku janda mudo. Bukan janda mudo. Yo, agek aku kawin dengan dio, agek dio lah balik lagi bareng bini. Oh, macam itu. Nah, jadi, ye, jangan kau ganggu anak aku. Ye. Bah, jadi cak mano, Bah? Terserah. Ye. Kau lah sudah dak nyangko nian samo sekali. Yang tadinyo aku jingok kau lugu polos, ternyato ini hasil kepolosan dan keluguan. Itulah. Nah, yang Abah omongke betemu kemarin-kemarin tu. Kau dak percayo dengan Abah? Lemes aku, Bah. Nah. Ah, lemes diapoke idak, deh, lemes. Lah lemes aku. Galak lagi orang kakak ini. Itulah sudah, dan jangan kau nak nyek-nyek lagi. Kito tinggalke belah dio sini. No, Bah. Awaslah kau. No, Beb. No. Oh, ya Allah. Penonton. Nyesel aku rasonyo. Bini aku minta cerai. Yang itu belum dapet. Itulah penonton, jangan nian kito nak bebohong. Jadi kalau misal ado bini, kito harus jujur samo yang lain. Jangan ngomong kito dak katek bini. Bener dak, penonton? Ai, aku nyesel nian gawean belum dapet gino. Ai, dah. Ai, dah. Dah, penonton.